Коми-Пермяцкӧй округын пондӧтчис уджавны кинолаборатория. Медодзза семинар чулаліс этнокультурнӧй центрлӧн база вылын. Кинолаборатория «Коми-пермяки. Время пересматривать» нима проект осьтіс режиссура и операторскӧй искусство сьӧрті площадкаэз. Мы пересматриваем наше время, рефлексируем по поводу времени в прошлом, а это наши с вами предки, с которым, мне так кажется, что мы недостаточно внимательны и недостаточно оцениваем их образы, их мироощущение, их вклад в жизнь, в которой мы сейчас с вами пребываем. Поэтому герои, они рядом с нами. Очень надеемся, что кинолаборатория вас так настроит, направит и поможет увидеть этих героев прямо рядом с вами, в нашей с вами Коми-Пермяцкой округе, и вы захотите про них сделать кино документальное. Мы делаем первый шаг в этом виде искусства, а ещё у нас сегодня мы заполучили мастеров, о которых только мечтали. Сегодня мастер-классы поведут Галина Ивановна Красноборова, а я её считаю уже нашей. Она была филологом и отправилась в фольклорную экспедицию в Коми-Пермяцкий округ. И когда она наслушалась, насмотрелась наших бабушек, дедушек, её это эмоционально так захватило, она решила пойти в документальное кино и поступила во ВГИК. Наверное, вот ваш космос — это мой космос. Поэтому, когда я первый раз попала в Коми округ и работала как учёный, просто записывая материалы, поняла, что для меня этого мало. И мне хочется рассказывать, наверное, эмоциональные истории об этих людях. И вот тогда я стала искать, как я могу об этом рассказать, и поняла, что мне нужно этому учиться. Тӧдчана кинорежиссёр Галина Красноборова снимайтіс быдкодь темаэз вылӧ документальнӧй фильммез. Сылӧн геройез вына характерӧн да лолӧн морттэз, коми-пермяккез. Нылӧн фольклор да культура дынӧ режиссёрлӧн ассяма отношеннё. В первую очередь, я считаю, что это очень большое дело — успеть запечатлеть портреты коми-пермяков, вот именно старшего поколения, потому что время уходит, что-то стирается из памяти. И в данном случае я бы хотела помочь юным режиссёрам рассказать как можно более искренне и проникновенно историю своих близких людей. Сы дорӧ и велӧтісӧ. Оператор, кинодокументалист и режиссёр висьтасисӧ, кыдз лӧсьӧтны съёмочнӧй процесс, гижны сценарий, снимайтны и монтируйтны бур документальнӧй фильм. Работа трансфокатором, панорамирование, в каких случаях какой план держать: крупный, средний, общий. Уйти от какой-то композиции и прийти к какой-то композиции. То есть вот панораму просто так не делайте. Проектыс шусьӧ «Кинолаборатория. Коми-пермяки. Время пересматривать». По названию можно догадайтчыны, мый йывісь сія. А идея сія шогмис, юрын вӧлі важын ни ӧддьӧн. Ме думайта, что миян ӧтлаын, миянкӧт олӧны ӧддьӧн уна морттэз сія поколеннёись, кӧдна вэбтісӧ миян странасӧ с колен после войны, кӧдна отстояли странасӧ, кӧдна тылас уджалісӧ и фронтсӧ подкрепляли. А ме думайта, что нылӧн всё-таки ны дынӧ вниманнёыс не ӧддьӧн крепыт. Мы привыкаем к тому, что мы имеем, к сожалению, а герои вокруг нас. Пока сейчас складывается всё прекрасно. Как пройдут мастер-классы и как возникнут, каким образом и какие фильмы, это мы увидим осенью. Проект работает в течение года. Для того, чтобы работать с документальным героем, когда у вас есть герой, вы должны представить, как может быть рассказана история про него. Кинолаборатория «Коми-пермяки. Время пересматривать» нима проект пырйӧт документальнӧй кино пондыласӧ аркмӧтны кыдз эта могын уджалісь морттэз, сідз и нія, кӧдна дзир медодззаись тӧдмалӧны эта уджсӧ. Тематическую программу об истории и культуре коми-пермяков «Доброе утро, Пермский край» также можно посмотреть и на сайте ГТРК «Пермь». Мортыс не ӧтік уджӧн олӧ, кужӧ сія и шоччисьны, сьывны, йӧктыны, орсны. Важ орсаннэз коласісь миянлӧ тӧдса сиг. Сы йылісь казьмӧтӧ «Материалы для описания быта пермяков» небӧгын, кӧда 1860 годӧ петіс Москваын, Николай Абрамович Рогов. Тӧвся кадӧ вежа луннэз да шоччисян коста рыттэзӧн орсӧны сигӧн. Ӧксьӧны ӧтӧрын, муӧ мӧртӧны бедь, кӧда конецын кӧрталӧм гез. Бедь гӧгӧрас тэчӧны 10–15 гоз мымда важ бырӧм нинкӧммез. Орсіссез коласісь ӧтік лоӧ купецӧн, мӧддэс — босьтасиссез. Готовы? Да. О, хотя бы чурима. Вот, хотя бы просто. Вот. Чё, круг керим, нинкӧммесӧ тэчим. Ӧні орсам? Орсам. Орсам. Ӧктімӧ. Эта, челядь, миян сиг. Тэ жӧртитӧ, сола чери. Кӧда уже. Да, кӧда дуксялӧма ни. Вот ноко, кин сія дука черисӧ сёйӧ бы. А вот да, сейчас. Видзӧтам, кин ноко кужӧ сёйнытӧ, кин кужӧ купецалнытӧ. Кин кужӧ купецнас лоны. Марина Павловна. Вот, час пондылам. Эчим же поди султан. Час кошшам галевайсӧ. Всё, тэныт локтіс. Купецыс ӧт кинас видзсьӧ гез пом бердӧ да котрасьӧ бедь гӧгӧрӧт. Сылӧн мог — не лэдзны гусявны нинкӧммесӧ. Эта жӧ кадӧ керӧм кытш дынын котрасьӧны босьтасиссез. Нылӧ колӧ чужйӧмӧн петкӧтны нинкӧмсӧ кытш сайӧ. Купецыс старайтчӧ кинас или кокнас павкӧтчыны босьтасиссез бердӧ. Если нинкӧммес куйлӧны эшӧ кытшас, а купецыс вермис павкӧтчыны босьтасисьыс бердӧ, то сыкӧт вежсьӧны местаэзнаныс. А вот если нинкӧммес кытшас абу ни, то умӧля видзӧтӧм понда купецыслӧ ковсяс вештісьны. Сылӧ колӧ котӧртны босьтасиссез коласӧт, кӧдна сійӧ пондасӧ тойлавны мышкас. Или жӧ чеччавны ӧтік кок вылын кытшыс кузя. Ну, давай. И вот так, уже чеччала. Вот, да. Чеччал, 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 чеччал. Вот. Всё, молодец. Купецсӧ мыжйӧм бӧрын нинкӧммесӧ вились чукӧртӧны бедь дынас. И сія жӧ купецыс дозирайтӧ нійӧ сэтчӧдз, кытчӧдз оз павкӧтчы босьтасиссез коласісь кинкӧ бердӧ. Кӧркӧся кадӧ сигнас орслісӧ и пӧрись отир, и нельки стариккез. Катя вылӧ усьӧ, Катя вылӧ. Вот, Татьяна, всё, Катя вылӧ усьӧ. Ой, кыскал, кыскал. Ой, чё ж. Давайте. Я завязала, давайте. Давай, давай, давайте. Завтра не вылетит. Ми дука черисӧ гӧгӧр жадничайтім. Менам вообще. Хочу чайну помню. Дука черисӧ сёя чисто. Чё, менам? Сёй дука черисӧ. Ну и понда. Иди локшет. Ладно. Ми уна! Всё! Ӧтік, кык, куим! Кин эшӧ сэтчин? Но, кут кинӧ? Сэтчин последньӧйыс кин? Но, эшӧ, эшӧ. Кин последньӧй? Алёнаыс хитрӧй. Василиса, тэ последньӧй. Сылім. Эта орсанӧн орсӧны сідз. Челядь котрасьӧны ӧтӧрын. Ны коласісь ӧтік горӧтӧ: «Кынмы!» Быдӧнныс сувтӧны, быттьӧ чорзьӧны. Галитісь видзӧтӧ, кин вӧрзьӧтчас. Казялас сэтшӧмсӧ, сія орсансис петӧ. Сыбӧрын вились горӧтӧ орсісьыс: «Сыв!» И челядьыс котрасьӧны одзлань. Орсны туйӧ сэтчӧдз, кытчӧдз он мыдз, или жӧ кытчӧдз быдӧнныс оз петӧ орсӧмсис. Котрасьны туйӧ музыка увтӧ. Мый нӧ висьтала тіянлӧ. Лиза, тіян смешно. Сералӧ, сералӧ, сералӧ. Но мый нӧ, сералӧ. Лиза сералӧ ни. Сералӧ ни. Сералӧ. Алёна петӧ. Сыв! Сыв! Кынмы! Вот так, короче, всё. Сыв! Кынмы! Это ж мама, синий отворотан. Вот эта мӧдіклісь ковшан. Эта важын ни сералӧ. Важын, важын, ну. Вообще чинукалыс. Сія старайтчӧ, сія старайтчӧ. Танцуй там. Всё. Эз, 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 эз. А тэ ачыт бергӧтін, сія эз и вӧрзьӧтчы. Ачыт бергӧтан, тэ этадз бергӧтан. Статуя, статуя. Вот час совсем кынман, Соня. Вот эшӧ дыржык суалан и совсем кынман. Серӧмтчы ни лучше, серӧмтчы. Серӧмтчы ни. Раз вы проиграть. Вӧрзьӧтчис. Вӧрзьӧтчис, вӧрзьӧтчис Настя. Не смешно. Не могу. Не могу. Горзыны час пондас. Горзыны час. Вы там нас не смешите, ну. Так. Билет на такого. О, ну, Коля, молодец! Победитель петіс! Вот тай кин миян вермис. У нас же всё вот этшӧм играэзнас, энӧ орсаннэзнас орсывлісӧ рождественскӧй праздниккез коста, этӧ ми татӧн шуам Рӧшвоӧн. Вот Рӧшво костас орсывлісӧ. Миян жӧ ӧддьӧн орсӧны Рӧшвонас, ӧксьывлӧны миян игрищеэз вылӧ, рождественскӧй игрищеэз вылӧ, кытӧн миян вот овлӧны хозяиннэз лешак да рыбак. И вот ми как раз быдӧс сэтчӧ и ми вайӧтам. И изамӧ, изыннас орсамӧ, то есть быдкодь, быдкодь играэз. Челядь, ӧні орсамӧ мӧдік игра, мӧдік орсанӧн. Понам валяйтны сноп. Ӧні янсӧтчамӧ кык колонка вылӧ, кык тор вылӧ, кык группа вылӧ. И учӧтжыккезыс миян, Соня да Василиса, ті лоатӧ сноппезӧн. А мийӧ кык сторонасяняс кутамӧ, и вот этнӧ сноппесӧ ми понамӧ чапкавны, понамӧ трещитны сюсӧ. Вот час кык, давайте кык тор вылӧ янсӧтчамӧ, а ме кутала. Сноппесӧ колӧ кутавны. Опа! Кутчы, Василиса, кутчы. Паша. Сноппесӧ тащи. Уна сюа, уна сюа. Давай. И раз. Кутчы, Соня. Хватай, Чилина. Давай, медленно, медленно. Вот. И опа! Эта кокнит. Чё ты? Это одну не... Это надо. А, Маш, нет. Кутчы, шлёпки, надо. Хватай. Медленно. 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 И чапкӧ, чапкӧ, чапкӧ. Уже чапкӧ, не надо. Нас кидает. Ничего, ща, конечно. Ладно, я его сани-то юрла. Ты лыбишь, что? Что делаешь? должен пуксьыны. Ну, мӧдік изын ӧні, пыркӧтыштӧ пизь буссис, пизь буссис пыркӧтӧ дубаснытӧ. Вот. И час эшӧ мӧдікыс пуксьыны должен, да, бра, мӧдік жернова, и жернованым жӧ жугасис, мӧдікӧ колӧ миян изынсӧ ӧні сэтчӧ. Вот этшӧм игра. Изын но миян готов? Но, бра, изамӧ, и мунам вокруг вылад. Чё, изын но сразу. Пыркӧтӧ пизь буссис. Изынсӧ, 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 изынсӧ. Разьӧ, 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 разьӧ. О, разьӧ. Но чеччӧ. Пыркӧтчӧ, бра, пизь буссис. Сэтшӧмнас мийӧ орсамӧ керкуын. Вот миян сэтшӧм орсаннэз вӧлісӧ.